Maestro, va ben, mi l'hai dit che va ben. Secondo pezzo, ah, la mia mamma. Ma non che te l'hai difesa, che non ha paura, che non fa il pezzo, che senti quel gospel, che te l'hai difesa. Il secondo tòch, mica lei. Secondo pezzo per me, maestro, vuol presentare lei? Òh, monsù, che càud. Òh, monsù, che càud. Tutto bene lì? Ok. Maestro.